Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Nākai fai hikiaga ke he tau higoa ha lautolu ne kua fakatū ke vili e tau tagata ki ai ke he fakaotiaga he aho nei. Kua taha atu ai e iki fakafili foou ne kua fakamooli ai ke lata mo e fakafiliaga tokoluga ha Niue, ko ia foki ko e fifine fakamua ke he kotofaaga nei. Ne fakahoko ai e taha fakaholoaga ke lata mo e tau fuata Alofi Toga ke matutaki mo falu ia lautolu ne kua tau tagata he maaga ne kua tuku tau higoa ma e tau viliaga lahi he motu. Ko e aho nei ne kua pā mo e fakaoti ai ke uta kehe e tau higoa ha lautolu ne kua fakatū ai ke lata mo e tau viliaga he tapu ka hau, mo e nākai fai hiki. Toko 17 agaia a lautolu ne kua amanaki ke totoko atu ke moua e tau nofoa motu, mo e tokovalu e maaga ka o atu ai ke he tau viliaga. Ha ha i ai falu a tau gahua he faahi gahua ne kua leveki atu ke he tau viliaga ne kua lavelave ki ai, ke lali ke mau maopoopo oti e tau fakatokaaga ke lata mo e viliaga lahi he motu, ne kua mahani ke fakahoko ni lagataha he 3 tau. Tau gahua tuga e tau gahua ke he tau puha, a ia kua fakaotioti ia he taute e tau puha ke lata ia mo e tau koloa. Ko e roll nei ha mautolu, kua oti he taute, print out, ke lali ke print out he aho nei mo e pogi. Ti pihia ni mo e tau pepa vili. Ko e taha vala ni ne toe ia mautolu, ko e gahua e aho he tapu ka hau, hafa aho ka vili ai e tau vili ne higoa ko e vote in advance, ka ha e tau tagata, tuga e tau faoa ka o he vakalele. Ti fakatoka ke he tapu ka hau e fekau ia, ke fakailoa, ke iloa he tau tagata e mena nei. Ko e tuga e tala ke he roll, a ia kua oti foki e roll he taute, ko e tau final check ni mogonei, ka e mogonei ha onoono atu ki ai, ko e 1088 e tagata ne register he tau, ke lata mo e tau maaga kehekehe. Tuga ni he iloa oti e tautolu, ko e maaga ko Alofi Toga ne lahi e puke tagata vili. Mui mai ai e maaga ko Hakupu, ti Alofi Tokelau. Ne molea e tau teau. Kua ne toe ki lalo oti he 100 e tau numela. Kua fitā foki e kamata fakailoa e tau matakavi ne kua amanaki ai ke fakatū hake e tau puha vili, mo e tau matakavi ke vili ai e tau tagata. Pehē mai a ia e takitaki ke he tau viliaga, kua mahuiga lahi ke iloa mitaki e tagata e tau fakatokaaga. Ke he viliaga nei, kitia foki e tokologa he tau fifine ne kua tuku atu e tau higoa ma e tau nofoa motu, tokolima, pihia foki mo e tau nofoa ke he tau maaga, tokolima foki. Ko e falu ni a tau mena ne kua nākai mahino ke he falu po ke maama mitaki, ne kua mailoga ai he faahi gahua, mua atu ke he tuku po ke fakamau tau higoa ke maeke ai ke vili. Ko e puhala ke tuku higoa he tagata ke he viliaga, ke maeke ma tagata vili, ko e fakailoa atu e mautolu he letiō e tau matakupu po ke tau qualification ka ha ia ke lata mo e huaga. Ka kua hehē ni e tau manamanatuaga he tau tagata, tuga e 3 mahina ia. Ko e 3 mahina hagaao atu ke fano ke he taha maaga mo e taha maaga. Ka 3 e mahina haau ke fano ke he taha maaga, kua lata a koe ke hiki. Ka ko e tala mai ke he 12 mahina, pihia foki he 12 mahina. Ke he tagata kua hau i motu kehe, ke liu ke nofo i nei ke he ma ua e mahina. Haia, kua maama mitaki ke he tau pepa ne tufatufa, ka kua pihia foki ni e falu manatu he falu tagata, tuga na ia kua aho ne pā ai e roll ka ha ke fakapuke e tau pepa he tau tagata vili. Mole e pā mogoia, o mai la ia e tau faoa. Ko e fakamolemole age ni ke he tau faoa, kua ai hū a lautolu ke he viliaga nei, ka e fakamau hifo e tau higoa ke lata mo e tau vili ne toe mai mua. Amanaki a lautolu ke fai tauteaga foki ke he faahi tapu ka hau ma e iloaaga he tau tagata, mua atu ki a lautolu kua foou ke he tau fakaholoaga vili. Pehē mai a ia e takitaki he tau viliaga, ko e ataina mo e tonuhia he tagata vili, ke vili ke he tagata, po ke tau tagata haana ne manako ki ai. Ko e fakailoaaga kua moua mai, kua fai iki fakafili foou ne kua fakamooli ai he Kavana Lahi a Niu Silani, ke lata mo e fakafiliaga tokoluga ha Niue, ko ia foki ko e fifine fakamua, ko Sarah Reeves. Ko e tauteaga nei ne kua taute ke he aho 28 ia Mati, ne fakalataha atu ai foki e Komisina Tokoluga ha Niue ki Niu Silani, ko e Lilifu ko O'Love Jacobsen. Ko e iki fakafili ko Sarah Reeves, ne moua ai haana tau pepa fakamailoga mai he aoga pulotu ha Otago he tau 1985, mo e kua gahua a ia ko e loea ke he motu ko Niu Silani, Lalotoga, Singapore mo Hong Kong. Ne fakanofo ai a ia ke eke mo taha iki fakafili lahi ke he tau faahi fakafiliaga kelekele he tau Maori he mahina Sepetema 2010. Ko e iki fakafili ko Sarah Reeves, ko ia foki e tama he taha he tau kavana lahi ha Niu Silani ke he tau vahā kua mole ko Sir Paul Reeves. Ko e afiafi Aho Tapu ne taute ai he matakau Leviatana e taha fakaholoaga to hoko ai ke he tau viliaga lahi ke lata mo e tau tali hūhū. Ko e maaga ko Alofi Toga ne mua atu e tokologa he tau tagata vili ke he motu, mo e kitia foki ko e toko 10 e tagata ka totoko atu ai ke he tau nofoa motu ne nonofo atu ke he maaga nei. Ke lata mo e falu tau fanau fuata, ko e fakamua nei ha lautolu ke vili, mo e falu foki kua liu onoono ke he puhala ha lautolu ne kua amanaki ai ke vili. Ko e fakatokaaga nei, he talahau mai e lautolu ne fakatokatoka, ko e tau puhala ke manamanatu fakahokulo e tau fanau ka vili, ke logona mai he tau tagata ne kua tutū atu ai ke he tau viliaga, ko e heigoa e tau manatu mo e tau matakupu ha lautolu ne kua o mai po ke fakaohooho. Ko e mena mua ke iloa mo e fai maamaaga a mautolu mo lautolu ne o atu ke vili, mua atu mo lautolu ha ka pehē kautū he viliaga nei, ko e heigoa ha lautolu tau amaamanakiaga, mua atu ke he ha lautolu tau lagomatai foki ke he tau fuata he maaga nei ko Alofi Toga. Mo e mena ke ua foki, onoono fakamakutu atu ke he fekapitigaaga, like a partnership he tau matakau fuata ha mautolu i Alofi Toga mo lautolu e tau takitaki ha tautolu he motu. Ko e heigoa e tau mena ha lautolu ne maeke ke lagomatai mai, ko e heigoa foki a mautolu e tau matakau fuata ne maeke ke lagomatai atu ha ki a lautolu he tau puhala support mo e tau puhala ni ne maeke a mautolu ha ke onoono ki ai. Ka ko e mena lahi nei ne onoono fakamakutu lahi a mautolu ke fai magaaho e tau fanau ke hūhū tau hūhū ne ai maeke a lautolu mo e moe ti haana he magaaho he fono maaga. Mai he mena ia ka mena maeke a lautolu, ka hohoko atu ke he magaaho ke vili, po ko lautolu ne maeke ke vili, fai maamaaga, fai iloaaga ke he tau manamanatu mo e tau mena he tau matakainaga nei he maaga ne amanaki ke o atu ke vili. Ko e tau takitaki fēfē ka lautolu he tau fanau fuata ne maeke ke onoono ki ai mo e manako ke hohoko atu ki ai ke eke mo takitaki ai ke he ha tautolu a motu. Tokofā a lautolu ke he nofoa maaga ne kua hoko atu oti a lautolu, mo e tokofitu ni mai he tau nofoa motu ne kua fakalataha atu foki. Igatia oti e tau hukui mo e 2 e miniti ke fakatutala ke he tau matakupu ne kua tuku atu ai he tau tagata fakatokatoka e fakaholoaga, to maeke ai e tau tagata nei ke fai hūhū. Kua maeke ke fai tagata ke takitaki e tau fakatutalaaga, fakamau e tau matakupu, fakatoka e tau tulā, mo e tufa e tau pepa fakapuke he magaaho fakahiku, ke moua e tau manatu hagaao ia ke he tau fakaholoaga. Manatu au kua eke e mena nei mo taha fakafifitakiaga mitaki ke lata mo e tau matakau fuata, ke maeke a lautolu ha ke o atu ke he tau tagata ha lautolu ni he tau maaga ne amanaki ke vili, fakakite a lautolu tau manatu, maeke foki a lautolu ke iloa mo e maama e tau manatu ha lautolu ne o atu ke vili. Nākai pehē e mena ia ka ko e fakakite tau manatu ti taha mena ia ke eke a tautolu ka, okay, nā pehē e mena haau ne talahau ke he mautolu, nākai. Ha ko e mena nai ko e fifiliaga ni he tagata tokotaha ka hoko ke vili, fakakite e tautolu ka ko e fifiliaga he matakau, ke lata mo e kautū katoa foki. Ka ko e mena ha mautolu, ko e onoono fakamakutu a mautolu ha ke he tau fuata i ha Alofi Toga. Ko e amanakiaga to maeke foki e tau magaaho i mua, ke onoono foki falu tagata ke taute e tau fakaholoaga pehē nei, ke lata mo e tau fuata ke manamanatu fakahokulo ke he puhala ne kua vili e tau tagata ke he tau tutūaga malolō nei he motu. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau, kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ti ua nimo ke o atu ai ke he tau fakaholoaga he aoga fakamahani mo e aoga tau fanau ikiiki, ko e ha lautolu a aho feua sipote ke he aho pogipogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.